الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Iri ma day waazey kaŋ alfagey toonandi iri ga alfa kokoranta, zama doroŋ no ay ga ay mana tar ka ka a waazo boŋ no ay ga te taali ka kayna. Nga ga ci iri ma humburu Irkoy iri deeney do haray. Deene danzey beeri no. Alfagey ne, hay kulu si no gaagaaray ra kaŋ ga bisa ka hagu i ma a daŋ kasu kaŋ ga to deene. Salfey ra boro fo ga ne, Irkoy daŋ ni se hanga hinka nda deene folloŋ, kaŋ ga naŋ haŋ kaŋ ni ga ma, a ma ba ka ba haŋ kaŋ ni ga salaŋ. Salfey ra boro fo da a di boro sanno ba, a ga ne bora se, da araŋ no ga takarda day malaykey se kaŋ ga taaley hantum, doŋ araŋ ga te mooso-mooso. Maana, deedandi ga di day, rame paquet, rame paquet, takardey kaŋ i ga hantum nd'a din. Ni no malayka se deedandi ga. Haŋ kaŋ ni ci kulu a ga hantum. Takarda ban, a ma ye ka ne kande rame paquet fo koyne. I ma ne a go 1000. Ni ga kande 1000 wane koyne. A ban, a ma ye ka kande afo, ni ga te mooso-mooso. Amma boro ba si, danga day Irkoy ne borey se no go ci haŋ kaŋ araŋ ba. Irkoy diya mo mana ne kala, man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir, falyaqul khayran aw liyasmut. Boro kulu kaŋ ga cimandi nda Irkoy, ni ga cimandi nda zaari kokoranta, to ma gomni salaŋ, wala ma dangay. Zarmey bumbo mana ne kala da ni si waani sanni, ma waani dangayyaŋ. Yaadin ga deene danzey beeri no. Zaama kaŋ gonda me hinka, me fa zunubu no a ga candi ka boro ga. Boro boobo hay kulu si kond'ey jahannama kala deeney. Wo se ni ma ni deena haggoy ni alsilaama boŋ, ni boŋ ma du ka kaanu. Adamayze, a ga hin ka sanniize folloŋ salaŋ, a ma a ga addiina kulu ma sara. Sanni ga boro cafarandi bo. Sanni, a ga boro cafarandi han fooyaŋ. Wa laqad qaalu kalimatal kufr. Yaadin ga kalima folloŋ boro ga hin ka salaŋ ma cafar. Wo se boro ma haggoy da ni deena. I du boro jinay ra boro fo, a ne, wallahi, Irkoy si filaana yaafa. Irkoy ne, may no ga ze ka ne ay si filaana yaafa wo, ay n'a yaafa, ay na ni goy hanney sara. Nga no Abu Hurayra ne, boro wo, sanniize folloŋ no a ci kaŋ na goyey kulu sara. Sanniize folloŋ, a ga boro jinda ka ni boŋo ga. Hawsancey ga ne, baki shi ke yanka wuya. Way deene, me, nga no ga jinde dumbu ka boŋ ga. Sorro boobo boro yaŋ go saaray ra, hay kulu mana kond'ey kala i deeney hinne. Yaadin ga ni ma ni deena batu ma hallasi, wala ni ma taŋ ni ma halci.